Mɛ yi wana mɛ kpɔntɔ toro mitɔn lɛ, mi na nyi ɖɔ mɔ lɔ egbe nyɔnuzangbe azan 18tɔ, togan Patrice Talon e ɖo ɖokpe kpodo ɖɔnusezɔnwatɔ lɛ kpo, bɔ mi na nyi ɖɔ mɔ lɔ xota awe ji wɛ ye ɖɔ xo ɖo. Nukɔntɔn e nyi osɛn dodo yɔyɔ to lɔ tɔn kpodo onu e jɔ to azan 7tɔ awewesun xwe fo ko nukun atɔntɔ, e mɛ ɖe ye yi oso bo jlo na yi ogan sɔn e si. Bɔ togan Patrice Talon e wa to ɖiɖɔ mɔ lɔ mɛ e bayi nu mɔnkɔtɔn lɛ, e ma yi yewu ɖe tin to ogbɛ ahwankpa e yovo yrɔ ɖɔ garde républicaine lɔ, e ma yi ye lɛ wɛ bayi nu mɔnkɔtɔn gba, e ma ka sɔ nyi yewu ɖe to glɔ na ahwangan ɖaxo ɖaxo lɛ, e ma yi ye lɛ bayi nu mɔnkɔtɔn, sigba yewu dɔgbe ɖe lɛ wɛ kple ye ɖe lɛ do kpɔ, bɔ omɛ ɖe nyi mɛ ɖe bɔ awuhwan e sukpɔ to lanmɛ na ye lɛ, yewu lɛ wɛ to kɔgɔ na omɛ mɔnkɔtɔn lɛ bɔ ye do datsa mɔnkɔtɔn to gbeɖɔgbe. Mi na mɔ ɖɔ ɖe ahwanvu kpɛ garde républicaine tɔn lɛ kpodo yewu ɖe kpo lɛ kpokpo ata ye wa kple do kpɔ bo jɛ gomɛ na ye. Mi na mɔ ɖɔ ye mɛ bi ye gɔ yi ɖo ahwankpa e nyi Togbin tɔn lɔ mɛ. Mi na mɔ ɖɔ mɛ ɖevo lɛ flin bɔ ye lɛ ye ma tɛ do kponɔwu to gbeɖɔgbe, bɔ ye lɛ ye wa ze kɛkɛ bo hɔn wezun bo yi, bɔ mɛ ɖevo lɛ ye fan do kpodo oso kpo wezun, bɔ ye ma jlo na jɛ ogodo na mɛ lɛ bo na ɖɔ emi na wle ye ganu ganu, ɖo hwenɛ na ye to hinhɔn kpodo ahwanu enɛ lɛ kpo, gbɛtɔ sin okuku e na wa sukpɔ to enɛ mɛ. Mi na mɔ ɖɔ mɔ lɔ ye wa yrɔ ɖɛkpɛ enɛ ɖe nyi Pascal Tigri, enɛ ye wa mɔ e yrɔ to okan ji bɔ e wa ɖɔ ye ni jale bo ze kɛ emi wɛ kpo, bɔ e wa dɔ nyi mɔto tata ɖe, mɛbiɔtɔ wa yrɔ nyi hinhɔntɔ. Bɔ togan e wa to nukɔn yi bo ɖɔ mɔ lɔ e ma nyɔ na mɛ lɛ ye ni kpagbe na onu nylankan, ɖɔ nu nylankan jɔ mɔ ye na wa to gbe kpa na to gbangba, e ma nyi nu ɖagbe ɖe, ɖɔ nyi mɛ ɖe kpagbe na nu mɔnkɔtɔn e ma nyɔ. Bɔ mi na nyi ɖɔ mɔ lɔ e ɖɔ xo enɛ lɛ kpokpo ata, zan ɖe din mi na wa ze xo ɖe e ɖɔ lɛ bi kpo ata bo na ze do oto mɛ na mi. Bɔ enɛ godo mi na nyi ɖɔ mɔ lɔ kponɔzɔnwatɔ ɖe nɔ yrɔ ɖɔ Kindjanhoundé, mi yo ɖɔ xo etɔn na mi fi wayi ɖɔ mɔ lɔ e ɖɔ emi na fɔn gu kpodo mɛ lɛ kpo bo na yi gan sɔn togan Patrice Talon si, bɔ ye ze e bo ze e ɖayi, din e wa jrɔ te to ohwɛ nukɔn to CRIET bɔ ye wa ze e do gankpa mɛ hwɛ bo ɖɔ ni to finɛ, nyɛ ɖɔ azan wa ye na wa ɖɔ ohwɛ etɔn. Wɔ godo mi na nyi ɖɔ mɔ lɔ xojlazɔnwatɔ ɖe nɔ yrɔ ɖɔ Angela Kpeidja, mi na nyi ɖɔ sɛgbe ɖe nu enɛ jɔ bɔ mɛ lɛ jlo na yi so do yi gan sɔn mɛ si, e kan nu ɖe do jɔhwihwi lɔ ji bɔ mɛ lɛ kpokpo ata ye gɔ ze bo gɔ do xia mɛ lɛ tɛnmɛ tɛnmɛ, enɛ lɔ zɔn bɔ ye yrɔ ɛ bo kan xo biɔ ɛ. Egbe din ye jo e bo ka ɖɔ mɔ lɔ e na lɛkɔ wa jrɔ te do ohwɛ nukɔn. Nyɛ ko lɛkɔ wa jrɔ te do hwɛ nukɔn, nyɛ yi gbɔn ɖe bɔ mi se gbɔn ɖe, mi lɛ wɛ mi na se. Na etɔn mi na ze do finɛ bo na ɖɔ nu do mɛ kpokpo ata ɖe to mi kpɔn to e nyi gɔnu Madame Actu tɔn lɛ kpokpo ata ji, bo na ɖɔ na mi lɔ mɔ lɔ mi hɛn din mi na kpɔn mi to YouTube ji ga, mi sɔ hɛn mi na yi internet lɔsu ji bo na zin www.madameactu.bj. Mi ɖɔ e yi zan ni.